हाँ, हेलो। हाँ, बोलो, कई व्यो? कावा, हाथ पड़े फोन लगाड़्यो तो मैं, तो आवाज ही नी आई री थी यार, आवाज कटी कटी नी आई री थी। अरे, मारे भाई ने मारी बेना ने सामे बैठी थी, वो कलबल कुट्टो होई रो तो। कई माया जी का, तम मार मना रही नी सको कोई कट भी। अच्छा, कलबल कुट्टो होई रो। हाँ। वा, न्यू कई रो आज आ री क्या? नी आ री मैं तो आज। क्यों नी आ री आज? मेरा भाई नट गया कि कल चले जाना। अरे बहाना मत कर, ने आई जा। अरे सही में यो बस तमारा होगन। मारो भाई नटी गयो, ने मारो पगड़ो भी लचका गयो आज। का कई व्यो? कुछ नी हो, मेरा पगड़ा लचका गया। तू जदी भी पीयर गई है न थारे, तो कई ने कई तो कबत खड़ी करी ने जाइए। अरे मैं सवेरे सवेरे काम कर रही थी, मेरा पग डेरी में पड़ गया न, पग लचका गया न, इसमें होजा चढ़ गया। तो पगड़ा में होजो आई है थारे? हाँ, यो भला मना। तो न्याय जम उतार दूं, उतार होजो। रेवा दो यो, तमी और होजो चढ़ाई दोगा तम। अवा सब बात छोड़, न्यू कह रहो कि आज मैंने थारे लिए गाणो लिख्यो। मारे लिए और गाणो? खाओ मारा होगन। मैं तो बात भी नी मानू तमारी, कट भी। ए, थारी बाई का होगन, थारा भाजी का होगन ने, थारा काकोसा का होगन, थारा काकी का होगन ने, थारी नणंद का होगन ने, थारा भाभी का होगन, थारा भाई का होगन ने, सब का होगन, कईं कह रहो, बात तो मान। अरे पण गाणो कसो लिख्यो तमाए? कसो लिख्यो न्यू? आइए, आपका इंतजार था, देर लगी आने में तुमको, शुक्र है तुम काले आओगे।